Hey, noyolikniuan, notoka Tepekuixintsin. Axkan namechonpouilis kenin tikonimelnamikij tokoltsitsiuan tlen yoixpolikej ya uejkika itech inin kaltepetl Tlaltzalan, Soledad Atzompa, Veracruz. Ijkinin tikonimelnamikij nikan katej tlen yoixpolikej nochi toknitsitsiuan. Ma tikonitakan. Tepitsitsin kokonej, xiualmuikakan itech inin tonal, tamechonchixtokej. Namechmakatika inin seki atl, xikonitiakan, amamiktikatej, uejka anualnejnemij. Noijki nikan ka seki tsopelikej, xikinselijtiakan. Oksekimej nikan katej tsopelikej, kokonej, xikinmaseuikan, amo ximoxixikokan, nikan tamechchixtokej. Kokonej, nikan katej seki amajauiluan, ximauiltikan, amo ximoxixikokan, tamechonelnamiktokej, tamechonchixtokej ika nochi toyolo. Kokonej, noijki tamechontliokoliaj inin seki tlakilotl. Xikselijtiakan, kokonej, amo ximoxixikokan, nikan tamechonchixtokej, xiualmuikakan. Se xochikualtsintli, kokonej, xikmomajseuikan, amo ximoyolkokokan, nikan namechonmotlalilijtika. Kokonej, inin atoltsintli sesektsin, xikmomajseuikan, anualnejnemij uejka, ya amamiktikatej, xikonikan inin atoltsintli. Nikan kajki pantsin, ipan xikonikan nekaj atoltsintli. Xikkuajtiakan inin pantsin. Kokonej, noijki namechontliokolia inin se tlauiltsintli. Xikselijtiakan, amo youak xiatiakan. Noijki, kokonej, inin se sempoalxochitsintli namechontliokolijtika. Xikselijtiakan, amo ximoxixikokan, kokonej. Noijki, kokonej, se popochtsintli namechonmotliokolijtika. Xikselijtiakan, kokonej, amo ximoxixikokan. Tejuan nikan tamechonchixtokej. Nochipa tamechonelnamiktokej. Amo ximoxixikokan. Xikselijtiakan nochi tlen tamechontlalilijtikatej. Ximotlamaseuikan, kokonej. San yon namechonmoluilijtika, kokonej. Ximotlamaseuikan. Tonal uejueyikej. Itech inin tonal, papantsitsin, mamantsitsin, tokomalejuan, tokompalejuan, tamechonchixtokej. Xiualmuikakan. Papantsitsin, mamantsitsin, tokompalejuan, tokomalejuan, inin atsintli xikonselijtiakan, amamiktikatej, uejka anualnejnentikatej. Mamantsitsin, toauitsitsiuan, totionantsitsiuan, totiotajuan, tokoltsitsiuan, tositsitsiuan, touexitsitsiuan, inin otikonchijkej kuajnexatoltsintli, xikonmomajseuikan, amamiktikatej. Noijki seki chokolatsintli otikonchijkej, xikmomajseuikan. Ayojtoniltsin tlen aktan akuelilijtiayaj, nini xikonmomajseuikan, papantsitsin, mamantsitsin, totionantsitsiuan. Nikan namechonmotlalilijtika. Tamechonchixtokej ika nochi toyolo. Tamechonmatokej axkan anualajtiakej, tiyolpakij melajka. Inin seki xokuatol namechonmamakatika, xikselijtiakan, mamantsitsin, totionantsitsiuan. Noijki inin seki iskiatoltsintli, xikselijtiakan, mamantsitsin, nikan namechonmotlalilijtika. Papantsitsin, inin tlakilotl, xikselijtiakan, tamechonmomakiliaj ika nochi toyolo. Techontlapojpoluijtiakan, amo miak otontlaxilijkej, ximotlakualtijtiakan. Papantsitsin, mamantsitsin, inin tlimol tamechonmochiuilijtiakej, xikmomajseuikan, nikan namechonmotlalilijtika. Papantsitsin, mamantsitsin, tokomalejuan, tokompalejuan, inin xokotamal, xikmomajseuikan. Noijki inin se tlaxkaltsintli, nikan namechonmomakilijtika, totoniktsin, xikonkuajtiakan ipan tlimoltsintli. Mamantsitsin, papantsitsin, tokoltsitsiuan, tositsitsiuan, inin tlaxkaltsintli, xikonmomajseuikan ipan atoltsintli, nikan namechonmotlalilijtika. Noijki okseki inin kuajnexatoltsintli, xikmomajseuikan. Totonik ninin, ompa xikoninmitiakan kokonej, xikonintlaxexelilikan, amo motlajtlatiskej, nikan namechonmotlalilijtika. Papantsitsin, mamantsitsin, tokompalejuan, tokomalejuan, totionauan, tositsitsiuan, tlen ya mixpolitikatej, xiualmuikakan, inin se xochijkual, xikselijtiakan. Noijki nini seki tlakilotl, xalxokotl, xikmomajseuikan. Nochmej tlen tantan kinueliliayaj, xikinmomajseuikan, nikan katej tlakilomej, xikinselijtiakan. Nin se xokotsintli, xikselijtiakan, mamantsitsin, papantsitsin, totionantsitsiuan. Noijki inin xochijkualtsintli, papantsitsin, mamantsitsin, totionantsitsiuan, tokoltsitsiuan, xikmoselijtiakan. Papantsitsin, mamantsitsin, tokompalejuan, tokomalejuan, nini se xochiatsintli, xikmomajseuikan, anmamiktikatej. Totionauan, touexijuan, inin okse xochiatsintli, ompa xikonmotlajmachijtiakan. Monmej, siuamontij, tlen ya mixpolitiakej, tokniuan, tokoluan, xiualmuikakan. In okse xochiatsintli, anmamiktikatej, xikonselijtiakan. Nikan kajki se mauikol, xikselijtiakan, totionauan, tositsitsiuan, toauitsitsiuan. Noijki okseki tlakilotl nikan kajki, kokonej ompa xikonintlajmachijtiakan. Nochi tlen ompa ualmuikatikatej, ximotlamajseuikan, amo ximoyolkokokan, nikan tejuan tamechixtokej itech ninin kalijtik, anmokalijtik, xiualmuikakan. Se xempoalxochitl, xikselijtiakan, papantsitsin, mamantsitsin, totionantsitsiuan, tokompalejuan, tokomalejuan, touexijuan. Amo ximoxixikokan, tejuan nikan tamechonyolelnamiktokej. Nini se tamalayojtli, namechmotliokolilijtika, xikmomajseuikan, papantsitsin, mamantsitsin, notionantsitsiuan. Nikan namechonmotlalilijtika. Nikan kajki se tekomatsintli, atsintli kipia, xikmoselijtiakan. Inin se tlauil, papantsitsin, mamantsitsin, totionauan, tokoltsitsiuan, tositsitsiuan, touexijuan. Xikinselijtiakan. Amo ximoxixikokan. Nikan tejuan tamechixtokej. Ximotlamajseuikan. Mamantsitsin, papantsitsin, inin se popochtsintli. Xikselijtiakan. Amo ximoxixikokan. Techontlapojpoluikan. Amo miak otontlaxilijkej. Nikan tamechixtikatej. Amo ximoyolkokokan. Ika nochi toyolo tamechiaj. Ximotlamajseuikan nochi tlen tikontlaliaj. Nikan tikontlaliaj xochikualtsintli, xalxokotl, xokotl, xochikualtsintli, se tlaxkaltsintli, se xokotamaltsintli, eyotamaltsintli, tlimoltsintli, iskiatoltsintli, ayojtoniltsin, chokolatl. Ximotlamajseuikan, papantsitsin, mamantsitsin, touexijuan, tokomalejuan, tokompalejuan, siuamontij, monmej, tlen ya mixpolintijkej, xiualmuikakan, axkan itech inin tonal tamechonchixtokej, amo ximoxixikokan, nikan tikatej, anmokalijtik, tokalijtik, nikan ankatej. Techtlapojpoluikan, amo miaktsin otontlaxilijkej. San niyon namechonmoluilijtika itech inin tonal. Kuali xonmotlamajseuijtiakan, papantsitsin, mamantsitsin.